Odokké supakké Oike Turing dé cinema ngo okai itung, action itung. Odokké opé okai nok midang bulum itung. Action itung. Odokké Umilamté inspection itung. Édémpé i mixie. Édémpé keitaman cinemalo action okai itung dei. Odokké baki aila dung. Aila dung. Baboi émpéi hang Doley émda. Odokké baboi mé si ríksulai pa. Aikang. Odokké nolum appíng doyingém kobita bikhoye boko agerém gerdoji. Odokké aiyé, ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। Supak Oike Turing ném kala. To, appíng kalamo. Hai, kumríksudung, ngo Ranjita Pegu. Odokké kapén nolu aidun? Ngo aila dung, odokké akha dung nolusin appíng aila dungpé émna. Odokké silo ngo gídak Agom Longé olopé. Olopé gígelam nolum atíko kapé léngkan naiji ngo léngkanpé émna médung. Odokké kai kapéléng, ngo videodém skip ma last dop kaluto. Finally, hupak ngolu putawa, ngolu gal gérak ba arang olopé. Arang olo hupak okai solidung chorus. Chorus solidung, ngolu gíputoma chorus dé, hupak gandém sokké tabék dé. Kato hé mímbíré, kangker kota kangkan kangkan mímbíré gígotagla dung, yame. Mímbíré kato, kangkan kangkan mímbíré. Kangok burme. Mising létoma hé, Mising paham létomam dé kato hé létoma. Ba longkoké ngoluk Mising agom 6 month certificate course dok. Pa gípudana sé sirmé ríksuto, odok kébum ajjoko lupo supolai. So, অলপ gan so upé. Ho gídung silo Agom Longé émna. Agom Longé émnai. Sé Matmora bangke, Dírbí Kébang kébang abu. Ngo amin Bhupen Doley. Pastangko bangke, Pastangko silo modung so. Holo sé Kherkata College so, sé Mising Agom Kébang Agom Longé sé molukké ngo katungai. প্ৰায় মানে কাইক 1500 konangé অংশগ্ৰহণ কৰিছে। Odok kaso Bobodi sir bulu, édém bíni mane botté botténé okai minom gírakai. Odok takamé bulu mane tupaksin karjosi atin mara. Tu ater sonamku édém somangai da. Arom okai sobo meiringong. Odok ngo officer bido, abupé, Onero abupé. Odok ngo tade Oike Turing cinemadém ilu émlo, ngo numberdém lubidung, 6001626722. Édé numberdo phone nang, kane gílang ngo cinemadém ibu dei. Édé numberdo bu pai pai. Sa, ai, dei. Thank you. Sir kolopé sinasa gam si cek director ka nolu sir bí filmsin appíng shooting dém da, odokké hupaksin anu film bíké lendung émda, odok appíng nolu kabilang, appíng botté bottén tani ongé. Silo ríksulai pai ma barung ai. Naren Pegu. Kumríksu dung. Matmora doru lokte ho. Secretary. Ngok amin Rajkumar Pegu, Matmora bangke, TMPK lok dalang. Aiyé, appíng. Bye. Kairo filmlo, Lenamix filmlo, kong numberlo contact lang. Contact lang, auto bye. Aiyé, bye. Ngoluk dírbí sepulé. Hello, tomsam suro উদ্বোধনী gelam odokké hupak আৰম্ভৰ chorusé gíngap kabang. Chorusdém ngo gíputoma, odokké hupak soliyé sonamé. Okko soliyéji ara soram nong nolum appíngém léngkanyé, odokké videodém skip mapé kalu. Nolo koko lok kalu kutoka. Ha? Janji. Okkom ta nami? Nokkom ka? Ha? Tangarjili. Tangarjili, nokkom ka? Arohi. Ha? Arohi. Nokkom ka? Puli. Puli. Oko koja? Doley. Doley. Noka? Pegu. Noka? Pegu, Pegu, Pegu. Pegu, no Doley. Nolu ganyo ka? Supriya Doley. Nokkom. Soyeni. Songkabo. Kaba, jajjan kono. Soyem na. Doktor Rojoni Pegu sir bí ngokké kéraso dung, bíkkolok agom ajjoko apíngé tatpolai. Pradhan hisape lupadung, ma'am Ranjita Pegu blog bík YouTuber, bí sé ngoluk kérasopé gípíla bíkkolopé ngolu asin ayangko saglíkdung, Agom Kébangor তৰফৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। লগতে আমি এই মহানতাৰ উদ্দেশ্য 1985 30 অক্টোবৰ দিনাখন আমাৰ অসম চৰকাৰে আমাৰ মিচিং ভাষাখিনি অধ্যুষিত অঞ্চলত গাঁওসমূহত বিদ্যালয় দিয়া হৈছিল, এইখিনি শিক্ষক নিযুক্তি দিয়া হৈছিল। আৰু 30 অক্টোবৰ দিনাখন আমাৰ সমগ্ৰ মিচিং যিমান এলেকাত আছে, আমাৰ মিচিং আগম কেবাং উদযাপিত কৰি আহিছে। এই মৰ্মে আমাৰ মাতমৰা, ঢকুৱাখানা, মিৰি আবুং বিল্লাম, দুনাং আবুং বিল্লাম, যোগীচুটি বাংকেৰ আৰু তাকাম মিচিং পৰিন, তাকাম মিচিং অপন কেবাঙৰ এইখন সহযোগিতাত আমি উলহ-মালহেৰে মাতমৰা খেৰকটামুখ কলেজত আমি ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ অতি উলহ-মালহেৰে এদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে। গতিকে আমি কাজেই এইখনৰ বিভিন্ন ধৰণৰ আইটেম আছে, ঐনিতম, আনুনিতম, তাৰ পাছত কবিতা আবৃত্তি, বিভিন্ন ধৰণৰ আইটেমে ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। অতি উলহ-মালহেৰে উদযাপিত কৰিছে। আমি ভাল লাগিছে, অতিকৈ গৌৰৱান্বিত। গতিকে আমাৰ সমগ্ৰ এইখন ধাননি পথাৰ আছে, এইখিনি আমাৰ গ্ৰাম্য অঞ্চল ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ কাষতে এইখনে, আমাৰ মাতমৰা খেৰকটা কলেজত মহাবিদ্যালয়ত ইয়াত অনুষ্ঠিত হৈছে এদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে, বৰ্ণাঢ্য কাৰ্যসূচীৰে অতি উলহ-মালহেৰে এইখন উদযাপিত কৰিছে। ধন্যবাদ। Ta nokkolopé nasi nasagém saglíkdung, hémpé ngolum ainé agomém kinmonam légapé. Thank you. Nangin komod arat la lapan kodam kangkin mang, lapan kodam kangkin mang. Kobu ghattam kone de periene paitaren, paitaren. Asinangem kongkene nangin komod olumanai. O teren, o teren, oiya. Okorutang joma de mongo jum dok pirme do, pongo jum dok pirme do. Kape otang kone no masina da dar sado, pasina da dar sado pe. Kobu ghattam kone de periene paitaren, paitaren. Asinangem kongkene nangin komod olumanai. O teren, o teren, oiya. Lene ongom done de pata tunne pekam de, pata tunne pekam de. Yame simad mone de, sobi aine kone de, sobi. Kapé idun réngama, aidun nolu? Dhakuakhana réngam, Matmora opéya. Aidung ai? Ngolu Mising réngam sok odílé longko bong, tatgela dunam sé, Dhakuakhana, Matmora, amoso, Kherkota College sok, Matmora, Dhakuakhana, Miri Abung Billam, Jugisuti, Dunang Abung Billam, Bangké Agom Kébang, odokké Mising Bané Kébang, Mising Dírbí Kébang, Mising Mimé Kébang, Mimag Kébang, Takam Mising Porin Kébang, Takam Mising Mimé Kébang, opé kídílok kadumsunam kokki, ini lapi ininé 38 né Agom Longé banam sok silo bosor kébang sok takam kébang abu opém ngo kumposudung. Sé kébang abu opé dém ngo apíngém kangkinda, ngo amin kídí bojéko mindag dunggé mang, bulum luposugela. Sé kébang sok silokké rutum na, rutum agom ludoto gogléngnam ménggésunam ngok abíyané Doctor Bhabajit Doley, bí Agriculture SDO, Sub Divisional Agriculture Officer, Dhemaji tokké. Sé noluk Matmora opé, sé abu ngabui. Odokké ngok mimang mojon ajon Khirud Pegu bísin ngok kamik dung, dujonsudung. Silo agom sé bosor kébang sok lugura gíné Brigen Doley. Odokké bojéko anabura taniyém sin kamik dung sé stage talé so. Odokké ngo sékémpék agom tatponam, agom tatpoi song, nitom tatpoi song, ba sonam kapoi song, émna tokala duné takam, Matmora dolu sok ana angabura, yamé mímbír, ajjajjoné kokang ajon kídar. Yowai. Siapa jatah kuta gimana agomém lubung bunga. Ngo éna request, apé ngo kumpo par first, ngo agom ludak popé, hé kokang ho kídí sé, misalnya bulu kumsi kinsuma. Kintu abun tani kídí sé, ngolu jak kinsuné tani opé kídí sé, poriné dung, ana buin dung sé. Ngolu ajon aram bisin dung. Ngolu ajjoko agom kídí sé, apil ngo bojé luma, kintu gudak gudak lé, ngolu Ingraji ludak bullet point. Bullet point, jitu neki ngolukké laginam agomé. Ngolu kinpénam agomé. Kinpénam agom na ménam agom akke ngo ajjoko mémila mébum na bita. Nolum kérala lunam légang, odokké nolumé, ngo talé sok duné takam ajon sé, kébang abu opélok, kébang lebu opé apíng sin lupa no. Ngo agom apil pinyo ka lukap gídung, érang nolusin tatbila. Kintu kapila né, ngolu Sir, sir bulu practice solito, practice te majok nolum léngkan biyé. Ngo amin Migang Deni Pegu, kumposudung. Ngo dolung matum longé, silokké rumlennam longé sopé, ngosin so, kébang so gogla, ngosin bende. Thank you. Ka supang oglennék bong, odokké silokké video dém ngokké sogolong modubong, like, comment, share, subscribe dém apíng ilang, odokké bye. Bye.